का रे छगन, सुनाव उनाव कितरो कई है, कौन फार्म भरेगा आपणे गाम ती? अरे बासा, पूछो मत, सुनाव को यूं लड़ी रही। थाकी टेम पे थी सुनाव लड़िया था तो मात्र खाली 2000 रुपया में थी जीती गया था। अबे लड़ी ने बताओ। अरे बासा, गया वी जमाना पेला का, जो लोग होगन ने व्यवहार आटे वोट दी देता। अबे को जो चुनाव वेगा ना बासा, यो कम ती कम 30 लाख के ऊपर जागा यो। काओ छगन दा, मनु हुणी ती सुनाव में खड़ा वीरा, हिलके ती भी फार्म भर रिया। सही तो बोल रहे हो। अरे, सुनाव को तो घणो बेकार काम है। सुनाव के बले कतरे हो लोग हमसे राखणो पड़ रियो है। काले नरबर आंबर मु क्यों के मारे हुकलो भरावा आई रियो करे छगन। तो मना नहीं कर सकी मु वणा है। अबे वणा मना कर दूं, तो फिर काले वोट लेवा जाऊं, तो समझे गई आको दन हुकलो भराया मने वणा के। मैं ऊपर से पया भी नहीं मांगी सकूं ना थी। काओ छगन दा, 2 दिन बाद मूलचंदा के वरात आगा और रसोड़ा में ताए टेगड़ा टेगड़ा पकड़ाई केगा तो ती ताए बगाड़ना पड़्या, ती नटी भी नहीं सको। देख अबे, ना तो कई करा, पर आपणे व्यवहार को काम है तो करनो ही पड़ेगा अबे। छगन, सबको काम करियो तो गाल थारी काकी आको दन गऊं उजारेगा। एक आधो दन मारे यहाँ गऊं उजारा इजे कोनी, मारे घर में सार वोट है। बासा, थी भी मजाक कर यार बासा यार। ये जने विना काम आपनी करा है नहीं। चुनाव तो अपनी जगह है पर कसी बात करो यार बासा तो यार। चुनाव में लोग पया का पया ले ले, दारू को दारू पी ले, ने वोट का वोट नी दे। देखो, असी वे सुनाव, सुनाव सबके बस का कोनी है। जो लड़ी सके, वो लड़ी सके, ने जो हमारी सके, वो हमारी सके फील्ड। हेलो, हाँ, हाँ दादा, यहाँ तबके यहाँ बैठा है, छगन दा ने बासा ने सब बैठा यहाँ। हाँ, चुनाव को माहौल की बात चाल रही है। हाँ, आई जा, आई जा, तू भी आई जा। आपणे 2-4 हजार वणी जा, तो वणी जा। पप्पा, ओ पप्पा, कई हो, कई की रो? मम्मी ने क्यो रोटा, ये रोटा जिमी लो। छगन दा, रोटा खाई लो, सुनाव तो कणा कद वेगा, ती रोटा ती हाथ धोई बैठोगा। हाँ छगन, रोटा खाई लो रोटा, सुनाव तो लड़ांगा जी, लड़ांगा। हाँ बासा, रोटा पानी तो खाई लांगा, पर ध्यान राखजो ती हेलके सुनाव में, असो नी वे के ती काने ओरे वोट दई बैठो कटे, है नी? सब व्यवस्था रहेगा, आपने आड़ी ती जो सावे जो मांग लीजो, शर्माजो मत। छगन, बीड़ी आइडिया पे के तू? बंडल सही रो तो यार। अरे, लवाड़ दे यार। हाँ बासा, आको बंडल ने माचिस को पूरो पड़ो मोकलू थाके बले, है नी? यहाँ लीजो मु जमवाने पर, तो नाना अंडे मोकल दूं हूं। पप्पा। हाँ छगन। मम्मी ने क्यो जिमिरा जिमिरा थी? 4-5 दिन वई ग्या रे, ये भी ठूटा विणी विणी नी पी रो हूँ। तो बंडल लेन दे दे मु बक्के, तो थोड़ा 8-10 दिन खड़ी जा मारे बक्के। हाँ, हीरो मु। छेको ने आधा घंटो बात करिया है तो, जनाम बेटा गई। जिमी लो, नी तो मम्मी ने क्यो कि ताके नाम का रोटा टिकड़ा लगी देगा। पिता के साथ जिमता रही थी। छगन दा, जाओ, गृह मंत्रालय ती आदेश आई गयो ताके। ठीक है बासा। अरे भाई, भाई, रुक, रुक। मला आप, है नी? सब। जा भाई, जा। घर में रो, सुरक्षित रो। कोरोना चाल रियो वैसे ही। ठामा टिकट पे के जाना रे बारा। छगन जई रो तो बंडल मोकल, मत भूलजे। देख मैं हर डोकरा के लार पड़ी रहा है बंडल बले। हाँ, बासा मोकलू, मोकलू। बापड़ो छगन दा, सुनाव, सुनाव, वेंडो वी जागा रे। छगन ने छगन की घर वाली वोट नी देगा, कई जीते आयो। अने वोट दांगा अने? दूसरा दांगा, दूसरा है, वो आदमी दांगा। यो तो यो कोई खर्चो करे, जो खर्चो करे, उन्हें दांगा। वाह बासा, मु जई रो, मारे भैंसा चारो पानी करनो। जाओ, दौड़ता भागता रो, कहीं नी वेता हो, कहीं शम यूं होती लापरिया।